Haleluya. Amen. Tuni hun pha nga sak ahi man in na, Topa min pok masa hi. Amen. Tu ma nipi thum lai khawng hi wa in na, Sia Kim na khat mi hong sam in na, i la hong ni tu hong son na, te tu nung yet ma zong Sia Mang ya pui na hong sam kik in na, tu dam peu mai, hibang in na, pawlpi te na hong nung pia uh, tu dam peu mai, ci ma san son ro mi te, tuni sia eima teng zong Topa na thupha pia ki mu sak kik in na, sia te om ngawl in na ve, Topa na ei te thupha pia, Sia ma oi khawm i le tuni kong pai. Vai lang ka nei ci hong son na, ayang, ama om ngawl hang, amate om ngawl hang Topa na ei teng ki mu sak ahi man in na, lungdam in Topa min pok ve hi. Amen. Ina in tai Lai Thiangtho simna sia, a ki zo Lai Thiangtho simna sia sung ma zong hi na, tuni ka son nop thu bel sia bang ziam ci le, i nuntakna Jesu sung ah a kicing nuntakna hi na. Topa na ama i sung ah a nungta mite hong tonpui le hong lamlak zia tuni na i ki hawm son tu hi na, hong te la. Ka Lai Thiangtho sim nop pi sia bang, koi sia ziam ci le, Luka alian 5, ano 1 pan 11 na sung hi na, a 11 na siang sim nuam ing. Amate in a ngunkuang uh valbo tung ah kai to a, a neisa theampo nusia in Jesu nung zui uh hi, ci sia. Tuni na i lungngai tu le 1 pan 11 sung teng theampo taw tuni na tha lak khop tu na, i zak khop tu na son nuam ing. Hi Lai Thiangtho sia i et pi na hi a sai. Pitayu in na zan khua tiang ngasa man in na, ahizong ngasa khat zong nga ngawl hi. A cin, a ngunkuang uh lui, ngun hui ah nusia in na, a ngen te uh sil in na om lai tak, Topa Jesu ma pai in na, tua mun ah Pitayu taw ki mu a. Tua zawk te a nuntakna ki lamdang sia. Topa Jesu in, na ngunkuang te sang ah, tui thuk na sang ah hot phei in, tua mun ah na ngen khia suk kik in, a ci te, zan khua tek a mat, a nga ngawl na mun ma, ngasa tam taktak nga hi. A ngunkuang dim bek domngawl, Pitayu i ngunkuang dim bek domngawl, a lawm te i ngunkuang ngawn sam. A Lai Thiangtho sung ah sim le ha, a ngasa tam lei lam ki sa sia a ngunkuang ngawn ki bung dektak. Tua za dong ah Topa Jesu in na lamdang a vawt na le Topa Jesu in na Pitayu nuntakna tonpui na thu hi a. I et pi na hi a sai. Leitak na tuni na hi sia tungtawn in eima nuntakna sung ah bangbang in na tha la tu hi ziam? Hi sia tungtawn in na eima nuntakna, eima innkuan ah tu hi zong, eima pawlpi ah tu hi zong, eima i community sung hi zong, bangbang in na nuntakpui tu hi ziam, ci sia tuni na tha la khawm nuam a. Pitayu in na zan khua tek hanciam pi ma ta le, khat zong man ngawl. Ama i a thiam bel na taw hanciam, khat zong man ngawl. Pitayu sia hi a sai ngasa man pa hi na. Ama i professional sia ngasa mat hi. Hi ta na, koi mun sa tak ngasa man tu a, koi mun sa tak ngen khia le ngasa man tu, ngasa om tu ci sia pat tak hi mama. Pitayu ni. Eima i professional sep sia ci tong ni maw. Tu ha te na ei mi pa wa nga inn pua, inn lei ci nga. Ama i professional sia inn lei inn pua. Kha wa khau bo ciang bang, inn khawng mu le, ye inn te na, ye kon bangza ne ye, ci sia ma he lien ni le, ke bang ke la, he thei bo ma maw. Bang cha ama i professional ni cia hi maw. Pitayu zong ngasa mat sia ama i professional, ama i nuntakna, ama i thiam bel. Ayang hi mun san tak ah ama i thiam bel te na kicing zo nawn ngawl. Ama i hi thei bel na kicing zo nawn ngawl. Ni tatuam a hi tawntung, hibang hi le nga tu ci a, a hi tawntung te na kicing zo nawn ngawl. Zan khua tek hanciam in pai napi zong nga ngawl ni. Aya, a nung sang ah Topa i sung ah nuntakna ki lamdang thu tampi om a, te te tuni na number 1 na, ano 3 na sung en le, Topa Jesu na Pita i ngunkuang tung ah ka to. Tuni i nuntakna sung ah, Jesu i nunta ko tu. I nuntakna sung ah Jesu hong om zo ziam? I nuntakna sung ah taw, Jesu taw i ton khawm zo ziam? Jesu taw i om khop nai na i nuntakna hong ki lai sak hi. Haleluya. Amen. Tuni na banghang sin pi ngawl ziam? Tu nung zong Texas ma pai kai ve. So pui te, pau tong so kim mu na. Ko sin pi thei mu ma bong ci. Taw America ko thet du kum ni bang i so sin pi te ka in pi lu ta bang taw ni ke. State dang piang tu pi yang maw ci ko ka ngaisun lu ci. Tua sia ka lungngai ka lungngai te, amate ko lung ka son ni na. Koi sung koi sung na piang uh zong, number 1 na, Pathian taw kizopna man ba le sin pi tuan ngawl tu ni ci. Tuni na thupha i nga na sia a ngam tung zong hi masa ngawl hi. America i thet man ah zong thupha ki sang ngawn tu zong na hi masa ngawl hi. Khatvei ngaisut na sung America theng zong hi te, i pan lai theng zong ki ngaisut na, America theng zong sin pi tu lam hui yan sum zong na om siat ngawl ve maw. I huan sung pan sum zong na ka siat ngawl. Thupha tatak sia koi sung ah om ziam ci le, Pathian sung bek ma om ziam. Praise the Lord. Amen. Pathian taw i kizopna sia thupha om ziam. A mun dang piang tu piang ngawl tu kei le tu sia, ei i kham ci zong i ko, ei i kha ci zong. Aiya, Topa kammal a bang ci ya. Khuapi sung na om zong, khuano sung na om zong, thupha ong pia tu hi. Pi ta na, Pathian taw i kizopna man kul hi. Peter yu i na a ngunkuang tung Jesu ong to a. Jesu taw om khop tak ciang a nuntakna kilai bang mai. Tu ni innkuan sung nuntakna, eima mimal nuntakna ma, Jesu taw ton khop hi po le. Tua Jesu i tung ah om hi po le. I nasepna tia Jesu ong to hi po le. I business tia Jesu om hi po le, i mai kha po a Jesu taw ton khop hi po le, tua mun san ah ngualzawna om tu hi. Hallelujah. Amen. Tua sia ngawl in, Pathian taw i kizopna om ngawl in, koi sung koi sung i piang zong, sia pi ngawl tu hi mai e. Te bang tua sia a um hi. Pi ta na, koi sung koi sung i om a, koi sung koi sung i om piang zong, i piang suk i piang to piang zong. Adika a thupi na ma kha sia Pathian taw i kizopna ma. Tua sia a man masa tu ma thupi bel e. Samson i nuntakna en ngo. Samson sia thahat mai, Pathian dong na thupha pia i Samson sia. Thahat mai, ni khat ni te bang suak ziam ci. A lawmnu na dong to be. Na thahatna koi sung om ziam? Na thahatna koi sung om ziam? Khau taw ong som cip le te. Thukhen te, alian 16 na sung ah sim le ngo. Khau taw ong som cip le te tua sia le ka thahatna bo tu hi. Lawmnu na som cip. A ngal te pai te khat tua, a khau a ki som cip na teng theampo phel tat. It ngawl ni hi, nang i thuku sia ong son nuam ngawl ni hi. Numei te ni ya ma sia hoi peuma maw, it ngawl ni hi, ci lian le sia, bangma ma ki tung thei nawn ma. Samson no. Hi ngawl ni hi, ka sam sia, da da mang pai to, ka sam sia bang hi a khau phek na, bang hi a ciam ta na koi le te, ci khao. A khak bel te, ka sam teng ong met le te, tua sia ka thahatna om nawn ngawl te. A mut la na lo, mut la sam teng met siat. Samson na lo, na ngal teng pai hi, a tho te. A tho hang, tho zo nawn ngawl. Laisiangtho sung bang ci, Pathian na taisan na phawk ngawl a han sim na tho hi. Ko Laisiangtho sung bang tua bang ci te ma. Tua sia, Samson i thahatna takpi so mi a sam om ziam? Hi ngawl e, Pathian taw kizopna sia om ziam. Pathian taw kiciamna, Samson sia sam met ngawl tu ci Pathian taw kiciamna tung ah mai thahatna om ziam. Tua sia bang ma tu ni na i thuphasanna zong, America tung ah zong om ngawl e. I nasepna tung ah zong om ngawl e. I income tung ah zong kingai ngawl e. Pathian tung bek ma kingai e. Beta na Pathian taw kizopna sia ma thupi bel e. I ngunkuang tung ah Jesu ong ka tu thu. Peter yu na a ngunkuang tung Jesu na kasak e. Hallelujah. Tua sia te a ngunkuang tom bei na kin bei. Topa kong hon. Topa tu na kong hon na zang sak. Tu ni na Jesu taw i nuntakna sia, Ama in a takpi sua i nuntak takpi tu, i kalsuan takpi tu. Zanni Pu Kip taw ki son na. Pu Kip ka ci sia lai. Kip Khaw Lian maw. Zanni boi ning zanni zo na, U Thawng No te kung ah. Ama na ci be. Ama sia RC pan hi ta na. Ko RC te le Protestant te sia kilamdanna mama kha to om, khat bek ma om hi. Nidang ka ki te no lai, Sianu nang let thak ci. Tere ni khat Sianu Germany ong pai sia, keima na Sianu kung ka ci ci. Ko RC te le no Protestant te sia kilamdanna khat lian bek ka mu, ka ci. Sianu na, bang hi po ma ziam kilamdanna, ci. Ko RC te sia ngual mu tang a zu ne, no sia ngual mu tang a zu ne ngawl, tua sia bek ma kilamdang e, ci. I nuntakna sia, Jesu sung i nuntak, kilamdang tu. Kikhel tu, Topa Jesu sung nungta mi na kikhel in, khap ding no ya ru bi piao ne yui, a tip piu pi no ta ta wa pi, ci maw. Korintu sung ah. A lui na theampo kikhel in a thak piang zo ki ci. Tua sia tu nung nipi sung ah Sia Thawng Cung i a son sia thang a peuma e. Ama na Jesu taw i ki heakna nam nga ong sa ni. Nambat khat na sia bang ziam ci le ci, i heak om ngawl, khat zong he ngawl hi, ci. I heak ngawl sia tam zaw hi, ci. I heakna nam nga son na sung maw. Kua hi sia he ni ziam ci he ngawl, tu dong yap Columbia sung kong bang. Mihing tam peuma e maw. It nong tam peuma, pa mel nong tam peuma. Aiya, i heak om ni ziam ci le, i heak ngawl, i heak sia tawm ci peu ya, i heak ngawl sia tam zaw. Apartment kong ti, i kong te ngawn ngawn ki he ngawl la, a kua ci zong ki he ngawl. I heak ngawl sia tam zaw. Te ni na bang ziam ci le, he ngei mu ngei. Kawl pau a, net man ta ne. He ngei mu ngei, ci da. Ki he ngei ki mu ngei. Thu son te a na bang. A tu ni chairman ong seam seam kei bang. Tua nung khatvei mu ngei. Tua mu kik a. Te amau na kihe tatak ngawl, tua kizawm in tua ka son tu te. Dong he tatak ngawl, bit man ta ne. Ahihang a, a kihe ngawl na hi ngawl. A kihe ma hi ma, minam khat ma hi a, bit man ta ne. Kihe ngei bek miam ci ta ngawl. A thuk in a thak ki mai na, jin ni de. Tua za a kihe ma. Dam dan na, sia tua bang tu kihe. Dam kung hong be pa i he maw. Kihe ki jin ni zo. Tua sia ciang ma tu man ngawl lai hi. I kihe, i ki jin ni pui khat sia tawng tua son na. Numei khat bang hi sia ki jin ni mama hi ci in a, a khut khawng va len len, tua bang nga tu ni. Biang bek i khawng nga tu ni ci. I kihe a ciang tu dong man ngawl lai a. A nina, ki lawmta, ki it zo ci tawng e. Bang hi a. Lawmta ki it ma ki it zo. Ahihang, tua sia na ngawn zong, i kiheakna sia limit om lai. Kua ziam, hi sia ka boyfriend hi, hi sia ka girlfriend hi. A ngana nupa bang a kihe zo. Sia kihe peuma. Tua kei zong, Topa in so ta March tha sung ah zi nei ka hi ve. March tha 25 ni zi nei. I zi nei dong ciang sia kihe peuma hi maw, i zi nei lam la kihe, i zi sia kua ci la kihe, amau na he peuma. Na zi nei lam, na zi kua ziam, he peuh ve ho ci om ngawl maw. Tua za dong a, Topa taw i kihe, i kizop tu kisam hi. Hallelujah. Tu ni in a, a patham mi me, Jesu sia, hi ma ve ho. Lawmte, sia te in a son son peuh bek, ai pawl a u pa te in a son son peuh bek, ci miang mawng hi ngawl a. Topa Jesu sia kua hi tatak ziam? Praise the Lord. Amen. Topa Jesu sia kei nuntakna atu in a, ka innkuan atu in a, ka pawlpi atu in a, ka minam atu in a, kua hi tatak ziam ci a, tel sinsen a, ama taw tel bek hi ngawl a, ama taw i kizopna, nupa te in a kizopna sia tak a nei bang ma, Pathian taw zong tua bang kizopna i nei tu thupi mama hi. Hallelujah. Peter in a ngunkuang sia, a ngunkuang tung Topa kasak. Topa na tosak. Topa Jesu taw om khawm hi. Tu ni zong i nuntakna sung ah Topa om tu, Topa taw i ton khop tu, Topa taw i kalsuan tu thupi mama hi. Tua hile i nuntakna sia kilai tu hi. Amen. A nina bang son nuam ziam cile, Peter in a ngunkuang sia lungdamna thu sonna atu in Topa na zangsak hi. Na ngunkuang ke sangat na kin peuh in la ci, tua mun pan in a lungdamna thu hong son hi. Tu ni in lungdamna thu sonna tu in Topa hong piak bang te, Peter atu a ngunkuang sia business, ama i nuntakna a nasep hi, hibang hile. Ama i nuntakna a zonna hi. Tua sia phal tak in a na zangsak hi. Tu ni Pathian atu in a i nuntakna te, i neisa te, i inn te, i mawtaw te, Topa lungdamna tu in a phal tak in a i zang ngam ziam? Hi sia thupha. Topa in thupha pia tahen, amen. Thang a tu ma. Ahihang, kipiakhia tu cile, koi, i pawlpi sung ah tua bang khat om pheang cile, sia, kei, tua sia ni sia appointment nei ve maw. Dei pa, thupha sia ki dei peuma e. Keima ong nei ki. Mihing ki hi na taw. Ahihang, kipiakhia tu cile, tua sia mun sa ta sia, amen sia nging zo le ngawl maw. Topa in thupha pia tahen, amen. Dei tak kici ha. Oi, tua sia atu in a, khatpo kipiakhia ta hen cile, a hi ma ve ho. Kei, tu Asani ni ciang, tua inter secretary pa in a, 18 ni le 25 ni ciang biakinn tan siang tu ci. Ngawl maw, tua sia ni sia appointment om tam maw. Kipiakhia tu ci ciang sia, i ho sia ki nging zo nawn ngawl thei hi. Ahihang, thupha ciang sia ki dei peuma ha. Thupha ciang sia ki dei peuma. A mawk pi. Topa thupha pia tu, khang tu, tua mi zong ki belap tu, mission zong siap tu. Dei ta son ke. Ahihang, kipiakhia tu ci leang sia, i ho sia nging zo nawn ma ngawl thei. Tu ni in a, Topa atu in a i hun te bangza i pia ngam? Amen. Topa atu in a i nuntakna te bangza i piakhia ngam? Topa lungdamna thu sonna tu, i hun te, i nuntakna te, i neisa te, bangza i pia ngam? Tua sia hi e, Peter i nuntakna. A nuntakna kilai na sia, tua sia hi e. Ngasa tam tatak a mat kik ma. Zan vateak ngasa beng in a, a nga ngawl na mun ah, mun im le ngasa a mat kik ma a nuntakna, tua sia ki kal kik in a ama na nungta hi. Topa ngunkuang tung na kasak. A ngunkuang te Topa in a thu sonna atu in a, oai tak, phal tak, eima kam phal tak ma hi ne. Phal tak in a na zangsak. Hi sia, ka thu hi e, i nuntakna sung ah kipiakkhiat tu sang sia, haksa kisa peuma hi. Ahihang, tu ni in a kipiakkhiat ngam na zaza, Topa in hong kalsuan pui tu hi. Amen. I kipiakkhiat ngam sia ma hi Topa. Tu ni lungdamna thu son natu, Topa kung ah, tang sa natu in, i nei sa te, i inn te, i lo te, i zang ngam ziam? I hun te, i zang ngam ziam? Pa che tu pa na thupha ni mama ve. Pa che lung ye te zong, Topa atu i zang ngam ziam? Peter na he, ama long a sinpye laitak hi ngawl hi, tua sia laitak sia maw. Ei sia i sinpye ciang, ki ci hi tu le. I sinpye ciang, ki ci hi tu le. Peter na hi sia, bun sa ta sinpye ngawl laitak ma hi. Zankhuateak zan ha ngasa man man bek ngawl. Seikpyet letpyet, Kawl pau ci leang. Seikpyet letpyet a, a ngen te su om laitak. Topa atu natu bang a, oi ta na na zang hi. Khatvei sia i sinpye ciang, i sinpye ciang, i ci nuam pi pe ma. Ahihang, Topa in i sinpye ngawl laitak ma, i hi bangbang ma Topa atu ki piakhia tu Topa mei zen de. Amen. I hi bangbang, i hi na mun sia, i ki pia ngam na sia, Topa lu ngo lai. Peter long, a sinpye ngawl laitak ma, zero a cet laitak ma, Topa atu oi ta na zang lel. A ngunkuang Topa nasep natu maw, a thu son natu, oi ta. Peter awng, ye sa na kom na ki ni na ci ta. Topa kei, e wa mi na. Kei tu zankhuateak, ka mut tong ci ngawl a. Kei, ka sinpye ngawl laitak hi a, ci a, sien ci pe na ki lo ni. Peter na, tu te ka Topa, Topa thu ni, Topa lungdamna thu a sak, a son sak zawk te bang piang ziam? Tui na. Jesu ma pai ta na, tui thuk na sa na ngunkuang hot pein. Tua mun sa ta ngen khiasuk in. Peter na bang ci? Topa awng, zankhuateak ka man zo hi. Ka man bua hi. Ahihang nangma i ci ahile ka khia tu hi. Pathian i lamlakna tung ah nungta hi. Praise the Lord. A ci na tung ah nungta nuam hi. Topa nangma lamlakna, nangma nong ci ahile, ka khiasuk tu hi. A khiasuk ta te, ngasa a mat, a mat, zan ha te, a ben, a ben a nga ngawl na mun ah a za ni thupha nga hi. Pathian thupha sia maw a za ni hi. Isaiah sung bang ci ziam ci le, note a thu ne ci a ne na sa ro kau ci u a maw. Note na mual le na mun ah a za ni thupha kong pia tu hi. Amen. Tu ni na Pathian sung nungta, Pathian atu in a ki piakhia te atu in, Topa in i ngual le na mun sia ma ah ama i thupha sia a za ni taw tonpui tu hi. Amen. A za ni Topa na thupha pia hi. Topa nangma kam om po le, nangma i a meng no om po le. Peter sang, Peter hi sia ngasa mat sang professional mama hi maw. Topa Jesu sia ngasa bangma vei man ngei tu ziam, nong he ngawl le. Ya, Peter na na complain se nuam ngawl le. Ya nun sia ngasa mat ni sia nang sang kei, Jesu, tu hi be maw, zong na ci tuan nuam ngawl le. Khatvei sia i experience tung ah ki ding nuam pe ma ha. Tua sia tung zong na hi sia ngawl le, Pathian in hong ci hi na le, tua sia tung ah na lamdang a piangsak lel Topa Pathian. Amen. Tua sia te theampo ki lamdang hi tong le. Tua na i nuntakna sung Jesu hong ciang, Jesu hong ton tak ciang, Jesu i ci bang kal suan tak ciang, Peter nuntak ki lamdang bang ma eite i nuntakna ki lamdang tu. Amen. I pai ngei na mun ma, i ngen i khiakhiat na mun ma, i nga ngawl na mun ma, ngasa a dim dek ma in, a ngen te na maw kikeak tham dektak in, ngunkuang ni dim ngasa hong ba na taw na mansak hi. Sia ka son nop na, i nuntakna sia a ki lamdang sia khat te ting khan le. Ka phawk ma khat, kei 2008 kum a khat kei Japan pai ka hi ve. Tua sia Kawlngam passport taw pai. Hi na ka a lise ka chet te, Kawlngam hong ci te en kau kau sia, a bang ziam, khan khat sung sam le, long te sun sia a man long khan a ci ci sia hi sia ta maw. Khan sung pai, dat kung zai ma. Te let pui te ngun la mai information te fake pia la siet, siet dikdik. Nai la ngong siet. Tua sia koi sung pua kik tu ziam, lutsak tu ziam, ki he bek ngawl tu. Tua te, tua ei ka sung i tak tu, tua sia te, tua mi te, ok, nang sit pi hi, lut in, pai kik in, cing paisak. Tua sia taw pai thei ka hi. Tu nung yet te, ya sa ba ma mat khat te ka pi ba pai kik. Tua sia taw paisuak taw ka document ting kem hong sia US document taw pai ka hi ciang, ma leng kuat pa laibu te ka lak po amate bangma hong en bek ngawl dik sa. Ka mai hong en bu ve, a sung a to te na, ka laibu en po amate, bek sa lutsak lian. Kam khat dongdong nuam. Tua sia bang program, a min ahi sia pa ma hi a, ka min nong hi sia ma hi a, ka sua kum nong tua sia ma hi a. A kilamdang sia bang ziam ci le, Kawlngam ci le, US immigration ci lai mal ni in hong kilamdang sak thong hi. Ni dang i pai lai Kawlngam passport taw i ta na, Kawlngam mi i hi na, Kawlngam te i hi na taw, hong sit hong sit. Tu ciang sia, bangma i hi ngawl hang, i tawi i document sia in, USA ma na ci li lu i ciang a, tua sia ei bang taw, bangma hong dong nawn ngawl. A kibang ma, mihing zong kibang ma. I pai na mun zong kibang ma. A mi a sa sia bangma kilai ngawl a, i lai tawi sia kilai. Tuni zong i nuntakna sung ah, i min zong kibang ma hi, i nasep zong kibang ma tu hi. Ahihang, Jesu hong om le theampo kilamdang tu hi. Amen. Tua Jesu bang le ta sung ah kalsuan le, Topa i kammal tung ah ta te, hi mun sa ta khia, a ci na mun khia. Topa i kammal sia bang za ta bang. Tuni, i nuntakna sung ah a siampi ngawl om tha le zong, i dei na te a kicing ngawl om tha le, tuni thungen. Topa kammal in bang hong lak ziam? Tua sia i nuntakna ah hong ngai tu hi. Luka lian 17 na sung ah en le, miphak 10 te. Miphak 10 te. Topa Jesu, Samaria le Galilee kan pai in a pai laitak in, Jerusalem sang a pai laitak in miphak 10 te in Topa tung ah ngen hi. Topa awng, damna hong pia tan ci in a nget tak te, Topa Jesu in bang ci ziam ci le, na thiampi te tung ah kivil sak vun ci. Luka lian 17 na, 14 na sung bang ci ziam ci le, tua mi 10 te in, a thiampi te kivil sak tu in lampi a pai laitak in a dam uh hi ci. Lamdang tua sia hi. Ei ma kama zong, amate a pai kawm in, a dam thiang lam ki he hi. A pai laitak in a dam thiang hi. Tuni Pathian in kam khat hong ci po le, Pathian in hong ci sia zui in mang in kalsuan po le te, a thiampi te kung zong thet kul ngawl ma le te. Lampi a pai laitak a damna nga. Peter zong, Topa in khia in a ci po ma te, tua mun ah, Topa zan kote, ngasa ka mat, nga ngawl khi. Nang ma ci a hi le, khia tu khi ci, khia pai ta na. Tua mun ah ngasa dim a let in nga. Tuni in Pathian in, Ama i lamlak na, Ama i thu taw i nungta, i kalsuan na a hi na le. Amen. A cini taw kisai ngawl. Topa in lampi mu sak tu hi. Praise the Lord. Amen. Topa in a nga ngawl na mun, a hanciam a, hanciam a, a kikhiat na mun, a nga ngawl na mun pan ma, ngasa a dim a let in a pia Pathian. Miphak 10 te zong lamdang tua sia. Topa i kammal khat tung ah nungta kalsuan a, lampi a pai laitak un a pa nung na te a, dam sia lamdang pi ma ngawl. Pathian ci sia si ma khat le ve. Ei, i ngaisut dan taw zong kisi ngawl le. Isaiah sung bang ci? Topa sia le, Topa i ngaisutna le mi te ngaisutna sia van le lei kikhai bang ma in kikhai. Mi te ngaisutna, tu bang hi tu, tu bang patak ngei. 2012 sung tu bang hi tu, tu tha sung ah bang hi tu, kisit sia ngei. Ahihang tangtung ngawl hi. Pathian in Ama i zia taw hong tonpui. Pathian in Ama i lampi taw eite hong lamlak hi. Hi miphak 10 te in, Topa i kam, Topa i thu, hong zui tak te, lampi ah pai laitak in, a natna theampo pan in damna nga hi. Praise the Lord. Tuni i nuntakna sung ah, Pathian in bang hong lamlak ziam? Lai Thiangtho sim kawm a, Topa in Lai Thiangtho sung ah bang hong lak ziam, tua sia kalsuanpui pai. Tua sia thupi ma hi. A tom in ka son nop pi sia bang ziam ci le, 11 na in tai sim na sia, a neisa theampo nusia in, Jesu nung zui. Peter te le a lawm te, ngasa i zuak man zong, a sum a tuat tu ci le hong tam pi ma hi. Ahihang, tu teng theampo nusia in, Jesu nung a zui uh hi ci. Khat vei i thupha nga hong te, i thupha tung ah kito cip te. Mawtaw nga tu thungen, thungen, mawtaw nga. Biakinn hong theng zo nawn ngawl. Mawtaw nei ma sia, ki pa pa biakinn be hong pa pa, biakinn hong theng lai a. Ama thupha pia, mawtaw nei ta, biakinn hong theng zo nawn ngawl ki thong. Khat vei vei sia ei, bang tan peuma, i nuntakna khang to thong tu, Pathian tung ah bang bang peuma thupha bek thuak hong tu ziam ci in tong liang hi. Tua po thungen kik. Malaysia hong pai thungen, Kuala Lumpur, America pai na tu ci in thungen kik. America theng ta tak te, biakinn hong theng zo nawn ngawl thong. Ai ve, Pathian in hong piak thupha te tung ah kito cip thei. Lauhuai peuma sa khi, ka ngaisut. Tuni Peter te in, Pathian in thupha pia peuma. Ngasa dim a let in, a ngen te dep ta liang dong ngasa nga. Peter bang, ngunkuang khat bek hi ngawl ngunkuang ni nga. Ei bang hi le tu teng zuak a bo peuma tu peuma. Topa na thupha hong pia, hallelujah, ci a. Atu Peter na hi ngawl. A tu teng nusia na, Jesu nung a zui hi ci. Ka son nop pi sia bang ziam ci. Pathian na thupha hong pia ciang, Pathian i mangngil ngawl tu hi mai. Amen. Tu ni, i nuntakna i theampo hong tonpui sia Pathian hi. Pathian ma i ton hi. Ei sia, khatvei ei sia, a thupha hong pia kidinuam lei. Pathian i thupha kidei mai. Kei zong dei khi. A ziam tu te sang. Ama nung i zui zaw tu. Khatvei Topa hong pia thupha dei mai, tua te sang in. Nangma nung, nangma ci bangma, hong zui tu khi, ci sia ma i kal suan tu kisam pha mai. Peter te nuntakna, ngasa lo nga hi. Tu lai ka son le, a nasep silpi hi. A sum zong khang hi. A cing po zong tam nga hi. Business nei te bang le business zong khang hi. I sum sia zong khang hi ci mai tong. Pathian na thupha hong pia. I sai theampo Topa thupha hong pia. Ngasa zong tam tak kinga, sum zong tam tak kinga. Tua sia hun laitak a zong, bangbang po Topa nangma ma zui tu, ci tu sia. A nung ciang la in mi pha sawm te, Topa na ci, na thiampi te kung kivil lak pai vun a. Ci a pai uh, a pai laitak in damna nga hi. Tua damna nga te sung pan a, khat hong kileakik in a, Topa pok in a lungdam ko hi. Topa ci na, a dang kua te e, a dang kua te e. Ei khawng sia Topa na thupha hong pia zo te. Ama kua kileakik nawn ngawl. Ama hong ci nawn ngawl. A thupha te tung ma kito cip thei. Topa nawn ngawl, ih nuam thing zong nawn ngawl. A dang ngai ngawl computer khawng dei. Computer kimawl mai, computer sa zaw. Kikhop tu khawng sang, khawm sia pai tu khawng sang, computer khawng taw hun bo tu khawng nuam kisa zaw. Dinmun kitheng thei. Tua sia nuntakna sia, sau theng ngawl le tui thong hi. Hi ta na, a neisa theampo nusia in, Jesu nung a zui hi. Tu ni na, Topa hong pia thupha te taw lungdam ko a. I thupha i san ciang zong, thupha hong pia pa Jesu ma i zui tu, Topa thupha hong pia tahen. Amen. Hallelujah. Amen. Thupha i san ciang zong, mawtaw nei ngawl lai in teng hi le, mawtaw i nei ciang i ma ku thai na, ngawl khawng paw in paipui sia siam tu zai lai. Tua sia le zong, Topa na pia le, lak thei lai hi. Na um ngam uh ziam? Pathian sia hau mai le. I nei cung na te khawng le ama kung sum hi le maw. Peter te zong, a nga ngawl na mun ma ah a khiat zawk te a khiat nga ngawl na mun ma ah ngasa dim in a pia Pathian hi. Ahizong amate i nuntakna kikhiat sia bang ziam ci le, ngasa a mat uh ciang, tua a pia pa Jesu nung a zui veve hi. Tu ni ei te, a diak in a, sun siau ei sia bek in a ka son tu hi. SPMC ka son tu hi. Ei tu ni na ei Sizang mi te, ma kici pai bale tong in a, Pathian na thupha hong piak ciang in a thupha tung bek ah lungkim bek ngawl a, hong pia Jesu ma a zui i hi le. Amen. Hong pia Jesu a nung ma a zui i hi le, Topa sung ah i lungdamna a khangto sak te hi tu Topa thupha pia tahen. Amen. Mi pha sawm te sung pan, Topa Jesu a dam sak sia khat hi. Ama kammal tung taw a dam sia khat hi. A sawm hi. Ahizong khat bek kileakik hi. Tua bangma tu ni zong, ei te sia khat a kileakik a, Topa tung lungdam ko bangma, thupha i san ciang zong, i sil piak ciang zong, Topa nangma tung ka lungdam hi ci a, biakinn te ah, home cell te ah, hi na theampo Pathian thu suak nuam a sa, a nungta te hi tu tu ni na ka ni Topa thupha pia tahen. Amen. I nuntakna theampo sia Jesu sung ah kicing zo. Topa Jesu sung ah, cidamna, nopna, hauna zong om hi, ahizong, te theampo sung pan in, hong pia thupha te theampo sung pan in, Topa ma zui a, Topa ma bel a nungta. Topa na tu ni na ei khat sim thupha hong pia tek tahen.